Jangan semua berita yang muncul di media sosial torang talang manta-manta. Pelajari dulu, cari tahu dulu, saring dulu. Dari situ torang boleh tahu mana yang kira-kira butul, mana yang nyanda, supaya nantinya ndak jadi perkara deng nyanda tamba-tamba masalah. Sama deng jadi pa Tanta Tin, ndak batanya dulu tentang berita yang dia terima, langsung baober kiri kanan sampe so baku ambe deng birman. Nentau tu berita butul ato nyanda. Ya, halo. Halo, Tanta Tin. Pagi, Tatin. Eh, sorry. Sore, Tatin. Ada angin apa ini, kang, kong ba telepon? Ada masalah tu oto? Oh, kita kira tu oto. Oh, iyo. Soalnya kan orang asuransi so basuara pa kita tu lalu, Tanta. Oh, dorang batanya kiapa ada bli ini oto, for mo pake atau mo kase rusak. Iya, soalnya bulan lalu so 10 kali so ada maso kaluar bengkel tu oto. Oh, nyanda, nyanda apa-apa. Iyo, tetap cover asuransi itu. Iyo. Oh, so lancar to bawa oto ini? Hah? Baku ambe deng pala. Kiapa, Tatin? Oh, kasiang. Pala pe boke Tanta Tin da sambar. Kiapa itu? Aduh, kasiang, GWS for pala pe boke, Tatin. Kasiang, aduh, lebih hati-hati no, Tatin. Iyo. Tahu jo sekarang tu. Iyo, iyo, butul itu. Kiapa dang, telepon? Oh, ya, iyo, itu yang viral baru-baru. Oh, yang di rumah sakit, iyo, iyo, di rumah sakit. Oh, iyo, iyo, Tatin, dari keluarga pasien kan tu pa ndak terima begitu. Iyo. Ada dapa sogok dari rumah sakit, kong bagimana? Iyo, ado, eh. Sampe bikin rusak tu barang-barang di rumah sakit. Depe fasilitas-fasilitas. Iyo, boleh mo pake for orang lain, kasiang, yang da sakit, cuma rusak bagitu. Iyo, itu no, ada kabar rumah sakit kata ada suruh pa keluarga ini pasien, yang mana kalau dorang mengaku ini pasien, mengaku kalau dia corona, dorang kata mo dapa doi. Iyo, sampe basogok bagitu kata. Nah, kong nintau sapa yang posting di media sosial, kong so viral no skarang. Iyo, aduh, eh, kiapa so? Iya, astaga, Tatin. Baku ambe deng sapa? Ya, di rumah sabla. Ya, astaga, yang pagar biru itu, rumah pagar biru. Ui, om yang botak-botak, ya, astaga. Ini masalah apa? Ya, astaga, apa Tanta Tin dang? Ndak mendengar bae-bae depe berita. Ya, astaga. Oh, dodo, eh. Kiapa Tanta Tin da bakomen? Oh, da bastatus. Soal itu rumah sakit, kong? Oh, kong birman baca tu status, kong baku aja di komen. Oh ya astaga, baku ambe dang. Ya Allah, Tanta Tin do, eh. Iya, tapi itu berita-berita bagitu, jang ja langsung talang manta-manta, Tatin. Saring dulu, dorang to. Belum pasti depe kebenaran, jang dulu ja ba asal-asal posting. Itu no, Tatin. Tau jo skarang so mulai ja tasala tu jare, Tatin. Tadi orang so mo buli, cuma gara-gara status nya butul tu dia. Dorang so mo sarani pa Tatin. Tanta pirang mulu pece. Tanta suka dapa bilang bagitu? Nyanda, baku sedu. Mar butul, Tatin, tau jo skarang to. Iyo. Nah, itu no. Makanya, Tatin. Ini depe berita terakhir le, itu rumah sakit kata nya pernah basuara bagitu, nya pernah dorang buang-buang kata yang mana dorang mo kase akang doi for mo aku positif. Iya, itu tong, makanya. Musti dengar dari dua sabla itu cerita, Tatin. Iyo, jang asal-asal malontok ja bastatus. Itu no. Iyo, musti lebih hati-hati. Iyo, iyo, Tatin. Kong Om Kale bagaimana dang? Ada bae-bae jo? Oh, kasiang. Ya, nae ulang depe asam urat. Ya, no, so bagalojo lei kwa tu dia, kang. Itu, bagitu no ja biking tacolo, menghargai cuaca dong bilang. Depe lase tadudu barol. Iyo, iyo, itu lei, no. Iyo, dang. Iyo, oke, dang, Tatin. Iyo, sama-sama, Tatin. Iyo, sore. Nah, Jon, dari cerita tadi, boleh jadi gambaran for torang, jangan asal-asal basuara kalo blum pasti depe kebenaran cerita. Cari tau dari dua sisi, supaya ndak sama deng Tanta Tin. So baku ambe deng birman cuma gara-gara berita yang blum pasti butul. Itu dulu cerita tentang Tanta Tin, baku dapa ulang lain waktu. Oke, Jon, bye.